Wulogwe, nowe naworwak, nowena go. Wone yogondak yurak nogo ti men. Kinebe tawe, kinomawi, kinete abe, kinetengen abe ti. Wenda ndimbune wa chanti ngande ngono ti, nogo ti, ti ambi eriyak nduk. Ambi nir op, nir ninebe ambi eriyak nduk. Ndi we ando yogondak we eno me mena aap inik niruwak, kwe inik niruwak bakat tor lek. Tambi ti, ti wonage mban, ti wonage bi yoba men ninetengen abe men, eno ti yogondak mena kumi wa iniruwak mena komologwe nen, aap nen, komologwe nen aap iniruwa ndo mbakwe. To ti wonage mengarak ti wonage, tapir wonage kundi nambi nena ninebera we waro pagano. Tambi ni men eriyak, mena men eriyak enda mban ti, yabu kurariyak enda mban ti, nene ninoro eluwe mundo kwa eriyak enda mban, eklor enda mban dor. Nina teno abe menda kumi o kwa iyo ndi ono mena ni je ti bera we kwa tigero mena ating inete abe tigero ago mena wanen mena ninoro eluwe namro kariyak. Ndembi yabu gurariyak enda namban, yabu gurariyak ti noni tebe ro keno ti noro elok kwa me noni noro elok ebino uloe anja bumbi tome anja bumbi ninome eriyak enda ni me garo enda yorandor. Yo anto ke geno yogondak ninebera we nirak kumi oba po ba nogo ti, yogondak kumi ira we ata we, yogondak wulogwe ata we on we nogo ti tobe kuge we ara, yogondak we ninebera we kwa men nogo ti ni men bane kunakwe, niniruwak paga mban ndi aap niniruwak paga mban en wero yogondak nogo ira kumi wulogwe inamo, komologwe inete abe, kumi ira we abe nogo men ira abe namor ba mor ka wangwi, nogo manen inome inebe ir maluk ipiyora nogo me kwi logor, ndi ambi ene wulogwe kwa nogo ti rogo wulogwe inebera wa me ndi komologwe inamo kwa wanguna ti nogo me ir maluk ipiyora kwa nogo war ngwi tobe kulone tando obarer ino me mena ir inebe mendek negen kulu we nogo nen mena ti me ambi ir kulak awulak ambi nikimba kuimba mban en o obe kwi nogo ti okwe ndi ndena ndo nogo ti nogo me ando maluk ando abe nogo me ka nogo me ando wugi wuga nogo mulu we nogo agum mban na bino na ti nogo nebe ngano banglora nogo be nogo we ne tu e te komologwe nenamba nor tor, nambi tor. Ambi yogondak nen nirak me oba pot me kwar ti men. Ninebe abe tawe be nogo me ndi nirak me ndo nogo me men nindorel wono mene konotik. Inome inggi nogo dingo nogo mbai were. Ye iwa pan wo, uwa pan wo men komologwe nogo. Yogondak te komologwe nogo kwaro yo anwe. Ye uwa pan wo men yuwa pan wo, pulsa uwa pan wo men, an ye pan wo nobe pan. Ke to negem bangkwe neta. Karno me yogondak kir wulogwe komologwe yogondak kinebera wa to to ti nogo nen men liru ekwe kinok sekolah ekwe kinok eno ti kir men tugas sekolah ne koga mena inome sekolah bangem de kone nogo kinurel wano kumduk kwa kinebera we bano ma kumduk kwa ngi na bomota me eno wanen o mena kurelumbi mena tati ngem de nira akmula nino imde demde nuni gengro mena nira Papua mende nogo nira mena Lani koga, an Lani ko kinok, an ndimbune yura ape me amende timan relumbi men ndimbune liru inambange men togo beriyak kinok eno mena men tugas eriyak pa kinok ti men ane bro wa nono wa mena o nure lwe kulam gira me nogo ti o lawai, ane i lirum panye me yengo niro di yambi. Antu kan game de matematik eriyak mbak kwa negen ge nogo ati nogo. Ye mena an yengo niriyak on rogo ndo yoraya. Yo, ti nogo nen ti mene ti tugas te eriyak ti mene ninebro paga akumi nogo niniki mene punuk nogo wanen mene keriyak. Ti rogo beriyak kogan ko ino we aniwe ya ane nogo ekarame ago nogo me we amene nir nogo mban abe pinenya mban, ni nogo mban akum komologwe na u men leger yora paga mban na komologwe ro mban togo beriyak keno ti ti o ninogo iyo we Ti ambi ti bambane kutare. Ama luwe piya ki men ani ya gano, en wintor te unai. Ndi kwendi atando yabu gura yandi nene niri lungulu yo men roti yengo nirorak. Ti ne ti o nomban. Tumuni yabu gurariyak yorati yabu tiro ti. Ndi kinurelo nomro kara ram grame. Kinebera we pano ira kumi o Jakarta mende wa tanen wege nena o alime nigara alime mungkin mena Papua New Guinea, ata nen Australia, Amerika aware. Kinebera we wanogo nen mana inggi inamorame, ko kinuralo makwa gair inamorame. Ye ula wai. Ye bumbu na gale wan. Ye bwer ye ore kana. O nogo ti, anogo ti we nen ara iniki gar. Yo, ebera we wa di kimbira ni lorak we mendi. Nogo ti o ani ye bun ye ararok. Meno do yo yu we orak. Tor. To mendi yogondak we men nene tembi rok yabu gurariyak nene tati, mena tuwe te kumi ilungkulu we nirage nogo mene eriyak. Tembi mena nira uge nge mbako mena on yengo nirorak. Tembi mena nira ninam nir ge mende eriyak mbakwi, ira kumi ge mende wone mbio mbio beriyak mbakwi nogo yororak mende ndandak op op negen. Ti nogo ti yogor nir mbi ira men wakak akwa nogo ti, nir mena nir iya kande kai kamboram budaya Papua obo wino mende. Ninebera we wa wakak nogo ti nine yumi ri kula morapa men er morapa. Ta akumi ando na wonente oji. Are kira tan danda to ti eriyak akono ninamendek nogo. Ninamendek nogo ekwi. Ndi nena ninamendek ukuniya kwa ga yobi inke yobi kwak mbi. Nogo ukuniya kwa ga nir niwe ni na or. Ino ber mara kenok ti ir akumi mendek ken. Nogo ninebe rawe nogo ukui ninamendek ni mendek iri di nogo ukui ko mare o. Ir abero ne bi ke gra we a nogo nen ikunggu logonggor. Togor ndi ambi ir akumi ti nogo nen nit name nora nor. Ki kula ebe rawe wate winggi kula ebe rawe awi tingga nogo nen. Mena nir akumi o yamo mendek kwak kenok ti. Mena yamo mena nora mulia kwak nora. Diri yon kwak kenok ti yon nora nor. To beria. Ndi nena ambi mena toti toti gae. Nena ti nir akumi o. Ti ti imendek nimendek kuniyak atangge mendek eriya keno yuwa na ne mena mene papa pe masarani ware rore Indonesia wone wa. Toti nogo eriyak ti ninebe rawa nogo ta akumi menen. Ti wo kwari rogo wi nogo yuwa da ne ne ir akumi model o yor na ro wi yum perusahaan ngge mendek wa nogo me ino mena o wa ki kunat nogo kumi rawe inebe wa, ta we inebe wa nogo Urani o yum iri ro wagan yum iri kata nogo ino ko panggunati enam akumi kuniyak men men ir yum mbaki ti mendek mbaki undi watan o kuniyak ya guno. Ndi nena ambi nti ror men nir akumi bakwa mendek wagan ati nir bakwa mendek ngge nti yorak. Nambi mena nir mena ninebe rawe wara o ti mbage nogo nir Lani wone kwak we ini memba nir ninone prokolo rapa yorak kenok nir ninone o eto wone panggu ino o ir ando nogo nen ki kula ebe rawe wa kula ebe rawe wa nogo aro wone kwak Lani Lani mena wone kwari me nir ambi wone tingge mendek ari amundu mamunggu la windo yorak. Ndi nena ambi wone ambi rogo ti nogo ti nena ime mena nir Ala wone kwak, Ala wone kwak ni uye niya kwak kenok. Ti ninebe rawe wati, inebe rawe wati mundo ya akumi mundo kwak nogo ta pir nir mena pini ora ninogo logora e nogo me uge metir. Ino mbane ti ninone nen Ala wone kwak ken nawa ino ti mena ye tulu wone ai yororak kenok ti yo mena endak Ala wone yororak ando nogo me ti mena ir nogo Ala wone ne nggule kal ando ti me nggire ni ki undu gule mendek ir ninebe rawa nogo nen o ye mena ani me ana ana mena Ala wone mamunggem nggira o ana men nggire mbaninggem nggira o yororak kenok ti nogo man men iru nogo mendak nogo me me kinebe kwa nogo ndak gina nogo kwaro kwa nogo mena nggire yabagum yora nor ndi nena ambi tiro kwa unu ge tiro. Tit we nena ata ti ara ti ninebe rawe kwaro panggi nogo wa me ma. Kere pa ma ambi we. Ti ti, o mundo kwa eri we an mbene, an kwa ambi ti, ne Facebook pane parak, nen kenare, to karak. Akumi, kwe rawe ambi, to nogo ara, kwe rawe ki, o kwe rawe ebe rawe kwa mendek, aap nogo, mena, ime, iyoni yone nenige, ime ra panggun ke, kem gira mene, kula nogo kwe rawe ara me, kwe rawe ebe rawe kwa me, ti. Kwe rawe yi, men ando imbirak nogo ne me are, ena mene, ena nogo moro anggwe, ena mene imbirak mban, wone mbani mbani ta. Ulo wa yang nggire yang kuna nggire me nggire na ori me. O ti nogo nggire bia ora te. Kulaga nogo men, kulaga nogo nen me wulaga nogo iyoni nggem gara nogo nggire pa nogo nggenari nogo menen. Heri ta ti nggire pa gumba gara nogo. O ti ne kulaga nogo men mbaninggem nogo mbaninggem me ti. Wulaga nogo nen ti inebe ya wa ti ne gem. To ti mendek, wone iyone yarak, ti ti ror. Nir men, ninebe rawe wage nok. Ti ambi we we kwe rawe ata we mbanini niri nir wak. Nena ina u ti gi piyagin, mene piyagin. To ti mbati me mbaniriya mage. Ti nogo ti ando ya ino mena, iniki mene robinen we. Inebe rawe mbaga nogo ando mena ando ene mena to ti iku nogo mena. Yani mbira ro indu nogo me inebe ra nogo nggi na kata nogo. Ino mune mban ni ata nata e nogo mene nati o a nogo ni mbira buyo ndu ndu nogo. Kulaga iniki maluwa ko aap iniki maluwa ko ando watan ko bu ino. Kwendi ata nir ando ti me mbi kenen nagariya wo yagarati. Ninebe rawe mbakwa kenok ti nir o me. Kumi rawe wenda sekola, we sekola ku ge nogo. Mena liru eriyak to ti nogo nir akumi. Mena gino ra eriya paga, ndi ambi ni dia bura ka eriya paga. Ndi nambi nir akumi wo bapuga mendek, imendek imendek ngge mendek. Nir wo bapuga na ge nogo kuniyak me ak malik dengga amendek nunggulo rapo. Waka mena obo nogo bura ndi nambi yabu mika eriya paga ebu. Inure longga ngga men nun se un we angge mun we pa. E nogo ti ninon yabu we ke eriyago induk. Wone ninon kungguloga eriya paga. Togo mendek kinebe rawe kwa wonda una kenok tabu abu abu liro. Kinebe ndik ke ngguloge ndi nen mena kinebe rawe ti mbati wone yagarati eri ruwe eriyak. Wa kinebe rawe wa yo we ndi nena ambi oberiya kinebe oberiya mbanduk. Mbage nogo mbane ke konduk yagin wena norwa gin nawo na wa, wa, wa.